O, o phi di, pevü nuonuoko, khrienuoko ze kava shi sü mo mo ro. Ya, ya. Rükra ba mo. Phi di. O, derei, pevü nuonuo tsü, derei chü shi mo mo. Hei, di mia, pevü nuonuoko mia, tsi mhi tsü se derei vi phi. Khinhie rei, Thepra pela ba di, tecu bu kese ba sa. Süse khunhie puo rei, puo phe do kerülhi ba di, rügu do ba di, police ko vor puo tela le tha. O, derei ba, uko ki phi di so. Ka, puo zo. A phe chü si. U phe chie the pele mo ro, mia mvü sie tse, kese rei zhülie vi za ha. Ha, di nuoko, the puo rei perei bu tha mo ha. U khe mu. Ki dia tha. Za dia ha. Di n ki nu mia ngu mo mia ha. Puo mepfhüro tsu vü nha vü ba. Derei a puo kie shütuo. Ni phi rei vor thia. Hia, hia. No phi rei tha me. U le, a mha kekreila tuo ma, derei ha. Uko kengumezhie, uko nuo pfü pezhü nuo bu, hieko nuo metsa bo le unie kezhü lhou ta i, u mezhie melo phi rei zhü, hieko sü, vi mia. Derei uko kengumezhie keze, sieze dzürie chü di, keze chü the si pie tuoi di phi rei zhü. Ho, di sü, u ki puo lie tuo mhie. Mi ki mi lie sü, phi dzü rüzie phe zo, u za nuomia khu sü. Di siro, puo si kha si rhieko ketuo mhie sü. Di, terhuomia pezhie rei unie bu si kha si rhie sü tso pfhülie la. Puo kitie nuomia, si nu kezha puo, metsü di balie kevi puo, zü sa ho. Hi, di sirei, u khrielietuo mo ho shi mu. Di mha kejü donu rei, kidi u khrie mota. Puothuo khinhie sü ba puo nie ro, pa kipfhü khro, hesa gei khesü pfü di, rüge ba ba rei dia. Hi, di sirei, nganuo pevü nuowa, puo tso rei ma nga thon. He di sü, sidi, thesau khe kemetepie ba mo, mo die. Thesau la sü, thezü Japanmia teki, ta, pfü puo pie, khetsa pie ba zo. He di sü, süra tuo kezhü ze sü. Nie si batuo. Tata kenie kese, puo kitie pethe, chü vo tataya ze. Hei di, sidi, puo zo puo rüliko, ketuo mhie tuo sü. Puo zo puo rüli sü suo mo, cie la zo kecüwa, va se zie mha rügu mo lio. Di sü, kheli rüzhüko chüya mo, mo di. Kheliya mo tsü pulie kenjü, liya zo. Kheli di ka si baya zo rei, puo phe puo nei rhuo pie, bando kecü chüyakemo la, zhoko puo che ba wa siya. Mo zo no, n control chü si zo di, a puo che si baya ho. Hei, we le, u control chü kesimia ketsa. Di sü, a puo nguya mo tso zü, puo rhi rülelie mo tso ta. Mia le mia lhou sü vi thor. Puo cha rei thu kenie zie za ba sa ho. Hei, di sü puo leshü shi mbe sa. Leshü rei shi, nha rei shi, süzoko mo si kecie rei pete shi ho. Süla huko ngo bayo ho puo ngumia. Mia sürhuo ra huo rei vi thor. Khinhie nuomia cu, kerünu kecie phou di, kelhou puo du vor sa. Di sü, süra tuo kezhü ze sü, süra ro nuonuo tie mvü vi tie Sü. O, hieko kerüchü batuo. O, kejü krei za lo. Mha hapfü ha, kese kecha thor ro, u dzie meti taya ho. Si ba di khala shüte, mela ju taya ho. Mu a la ba zo ho. O, o. Kevünyo. Vo thia. Nie pie kethemia di, nie ketso ho. Au, nie pie kethemia monyü, kekhünyü za rei, a cie vo wa. Mele ayo. Mia u sa keri, a ngu mia zü sie, mia wa kenyü shi dia. Oi, au, ngu ko kaka shi vo do. Chong, tebe nyong. Tebe nyong program vo zü ti do. Radio station. Hau All India Radio Pakistan. Tie uko kezeu mia Suovilie bu, Tenyidie nu thedzeko pie kepesishütatuo. Tie scientistko pukecü, sopfünuo rei tuo di ngu la lieta si. Süsie Americamia ro, n du nhie nie ki nu le di, parlie lho di nie kenie bepfü bata si. Siro, tsiedo ki, kijü pete rüzhü nu, Negromia puo mu Punjabimia puo unie kene kecü nu, Punjabiu Negrou khre se ketha nu, Negrou Punjabiu khre la kese ki, unie sie tikhrie nu rüzha zata si. Mu sizo kemo, n du thehe sie, Pakistanmia khriesamia puo bu, sile pekra puo kelhou pie helicopter puo zawate. Süsie rei, ke South India tsatie, vegetarian mia puo, garo bi cha tsüya kezhamia puo ro, excuse me rei, these puo nhütsa ki nu cuta si. Süsie rei, puo dzie kinuo puo phi kinuo puo pete, gazie thu mevita si. Mo tie rei, rümo merei puo nie to nu the parta zie kecü la, uko puo zele, Japan nu, kechüki kevitho nunu, hazangko bu puo meho ba si. Kekreilamonyü, he pecha kerta ro bethewa ketuo la. Kiu siro, Bihar nu rei, teikele la, themia kekra khe siata zie si. Mo teikele la, thata pie ketuoko rei, tukhu rüzi partata si. Siro tie, kijü pete rüzhü puo, vo ketuo December teicie therie ki rüzhütuo. Mo hanu rüzhü kemeyieko liro, puo, thola peyie pie, süka bo kecü, kenieu, thava si kedi kecü, seu, kemephrümia bu, batsünuo la theketituo, dieu, u nhie ba nhie kelhou kepetse kie kechü chütuo, mu hanu vo rükabamia, u za thupie, u thuo u medo ra ketse shülie rei vi. Siro tie thedzeko ci zha ma di, uko kezeu mia kru mo mu, puo kezeko ki tsali kevi di puo rünyülietuo. Kepi mevita nyülie, kepi mevita nyülie, mia lie rie nu, süko rümoko, süsü ketuo le hie nu me. Kepi mevita nyülie, kepi mevita nyülie, kepi hurei, kidu mevi nyülie. Thiedzü a nei tha. Thiedzü a nei tha. Kere tare zü nhie. A. Kere lie lhorei. A. Hatha pie a tsei. A. Thiedzü a nei tha. Thiedzü a nei tha. Kere tare zü nhie. Kere lie lhorei. A ki nu batai. Ei, apo, tsali siya, tsütha ya ra. Oh, eli ra he. Thedieu ra de yo. Ye thedieu ke kepesi sütatuo. Thedieu ra. Kesürho dze. Themia sürho ba ro vi. Kechü kenyü chükecü u kemevi ta se. Tie teu nu, themia kekra u mhatsa bu kechü nyite. Mu u mhatsa bu kechü nie ha, tie senuo kepha tsü suotuo. Thelie kevi de, u kechü bu mene pezie ketau kevitho. Siro, u zie kekramia la ro, mia ze kevü di, mia bu u nhütsa vü kethezie mezhü kewau kevitho zo. Sizo kemo, tie themia kekra, u gei kechü hau nyite, mu kechü hau we, metie bie tsü se wa ro, katilieya. Siro, khürüki rüki ketamia, darumia pfhütuo morei, rükrei, khorü pfhüpie u gei mhawa morosuo. Sirei vilie mota ro, darumia bu u meho bi zo morei, u thuo khrüva nunu u meho wa rei vi. Siro tie, themia kekra u se kechü hau rei nyite, derei hau la zo we, mha kenyimia kechü zo. Süla, pesuo peruo di, talie ki haki vota zo morei vi. Siro, u hu ha, themia gei mha kemeyietho puo. U hu bu vi balie ketuo la, vuo nyinuo, thevü, khuo, ha kemhieko cha tsü ro, u hie seya. Sizo kemo, sidi ha, u hu la suo mo. Derei, sidi bu u ke la wa ro, u hu la rei vi mo mu, u mo rei thachü se la votaya, mu rümie kechüu rei, u va vü thiya zo mo. Siro ba hu rei, thenumia u rübei mo keba ki, mi thinuo vü ha, u va pevi se. Derei, mi thu bu u kepa la wa ro, u mo thachü la votaya. Mo cie la, thedieu ha zotuo. Mo cie rei tsali rünyü salietuo. Ohohoho, ohohoho. Sipfü mepfü rei, sipfapfü mepfü mo. Sipfü mepfü rei, sipfapfü mepfü mo. Ohohoho, ohohoho. Ye suo derei, kedie di ye a li. Ye suo derei, kedie di ye a li. Nie pezhie, kezhü la, kenyimia program tsüta. Mo so hie, hame so